Na, vawiinah Biju bazar, Tlabung-ah. Hei, vawiin chu mi tam hle mai, tiang a zahve a nia. A zahve a lang a, a zahve a la lang lo a. Hei, chawhmeh chi hrang hrang an zuar in. Ecche amar Changma Biju bazar ye so. Biju bazarot manuj, manuj, iju manuj. Eto manuj oyon, manujo bire dakke dakke guri berei pai. Te jinis padi do onek hiju hinnon, ekdagi fan hinnon, silum hinnon, thon pat hinnon, era hinnon, mach hinnon, sagor jinis padi hinnon hintu. Te amiyo thik senne guri nanakkan bazar hinitte ai de. Te iyot ekku Hugi hodai de ami ekka hobong ei Biju bazaro sombonde. Lo sawi rawh. Lo sawi rawh. Cameraman ka nia. Hei na, vawiinah Biju bazar, Tlabung-ah. Hei, vawiin chu mi tam hle mai, tiang a zahve a nia. A zahve a lang a, a zahve a la lang lo a. Hei, chawhmeh chi hrang hrang an zuar in an lei a ni. Vawiin niah hian mipui an tam hle mai. Tam khawp mai hei. Heti zozai Biju bazar hi kan la hre ngai lo a, kan la hmu ngai lo a, hei. Vawiin niah hian mi hi pui hi rapthlak khawp an ni. Saw ta saw a tam a, Lunglei, Aizawl chu a ang ve tawh a ni tih chuan. Delhi ang. Nia. Tlabung Delhi khawpui ni hi vawiin chu. Rapthlak khawp mai hei. Chawhmeh saw, saw ta saw. Chawhmeh sawng saw ni saw. Kai. Biju, Biju kawr. Biju, hei, Biju. Biju puan. Biju puan te, Biju kawr. Thil reng reng tam tak awm. Drink lampang. Nia. Drink lampang. Hmeichhe nula hmeltha deuh deuh ka pu awm. Hei pawh Biju Bangla Bazar a ni mai heti hian. Hei, saw saw ta pawh neitu pa te pawh a awm a. Mandir tilang ang. Hei hei vai, hei mandir. Tlabung vai mandir a ni. Hari Mandir. Ha. Hari Mandir. Te amar commentary jibe gocche sibe olode Pu Vanlal Theka. Te olode hi nang hoide, idu thai jo. Ei ye so, amar Changmar hi nang hoide Biju juni ele Demairi bazarani jebe. Etto je manuj on, Changma bej guri olode ade haje adam age, inni ugure ede. Ecche duri Chodatto hoda, inni Thega, Thoijong, Borgang, Horina, Sajek, ibeni tun goda manuj hi nang hoide ei bazarot ejon. Sette goda manuj boronni. Ye just mane mui ekkan side odi degangotte ai de. Uguro side odi bej manuj agon. Jettur pare tomare ejo degebar chesta gorim mui ai. Te Biju bazarot do bej guri ye so hi hi ton pattinun. Ekdagi semi alu bejjon ye, semi alu. Ba, iyeni olode pajon ton ranne ami Changma une bej guri ei semi alu, sorry, semi alu do noi, biledi, ibeni hoide olode, hi hoide, ekdom ye sweet potato ai de. Se babotteni, iyeni pajon ton ranne, nanakkan je gonno mijelle ton ami, sei senit bekkani mijedi parede ai. Ye, ye, so.